चूना लगाथंव। ए फोकला। अबे डोमी, टूरी देख के साले बीमारी मार जाथे। तैं मोला फेर फोकला कहेस? डस दूहूं त प्राण निकल जही। अरे, आज तो मैं डसे बर या डसाए बर आए हंव। लबरा गतर के। सच नागिन, आई लव यू। साले के तमाशा शुरू। चल, जल्दी से 30 रुपया निकाल। काबर 30 रुपया? का बात के 30 रुपया? अरे, गरमे गरम 15 चुम्मा के 30 निकाल। अच्छा, तैं मोर से प्यार करे बर नहीं, चुम्मा के पैसा मांगे बर आहस? ए, बकवास नहीं, रोकड़ा निकाल, मतलब रोकड़ा निकाल। अच्छा, तैं मोर कतका चुम्मा ले हस? छह चुम्मा। अच्छा, छह चुम्मा के 20 के दर से 120 रुपए निकाल। अतेक महंगा चुम्मा? मैं टूरी जात हंव। ए, सरकार ह आजकल टूरी अउ टूरा ला बराबर के दर्जा दे हे। मैं नहीं देने वाला 120 रुपया। महूं नहीं देने वाला 30 रुपया। ए, सिधाई से दे दे, नहीं तो ठीक नहीं होही। काय कर लेबे? काय कर लीहूँ? मैं अभी सरपंच से फैसला कराहूँ। ए, सरपंच के धमकी मोला मत दे, चल अभी। चल तो। चल, चल। सरपंच, ए सरपंच, सरपंच। ए सरपंच बबा, ए सरपंच बबा। का होगे, चिल्लाथव काबर? का होगे? हमन फैसला कराए बर आए हन। फैसला? हाँ। कैसन फैसला? ए नागिन हा मोला 15 बार चूमे हे। कैसे टूरी? तोला थोड़को लाज शरम लागथे? अरे एक बार घलोक नहीं, 15-15 बार चूमे हस। और तैं हा मोला छह बार नहीं चूमेस का? कैसे रे? कोनो टूरी जानकी ला चुमा ली रे? नहीं, मैं अइसे कहित हंव, 15 चुम्मा के 2 रुपया के हिसाब से कतका होइस? अउ छह चुम्मा के 20 रुपया के हिसाब से कतका होइस? ए तुहर चुम्मा चाटी के हिसाब किताब में मैं तुहर फैसला नहीं कर सकंव भाई। हिसाब नहीं कर सकत त काबर सरपंच बने हस? इस्तीफा दे दे। त तुहर चुम्मा चाटी के हिसाबे करे बर मैं सरपंच बने हंव रे? नहीं, दूनों के चुम्मा के कतका पैसा होथे, हिसाब देबे त का होही? गांव के सरपंच हस तैं। अइसे बोले चल, सियान के नाते। अच्छा बोल रे डोमी, कतिक हे? हाँ, त 15 चुम्मा के 2 रुपया के हिसाब से कतका होइस? 15 चुम्मा के 2 रुपया के हिसाब से 30 रुपया। हाँ। अउ छह चुम्मा के 20 रुपया के हिसाब से कतका होइस? छह चुम्मा के 20 के हिसाब से 120 होइस तोर, दोनों मिला के 150 होइस। चल, 30 दे। चल, 120 रुपया दे। अरे, 30 दे। 120 रुपया दे। 30 दे ना। ए, चल, 120 दे, 120 दे। अरे, तुमन लड़थव काबर रे भाई, लड़थव काबर? हाँ, त 15 के हिसाब से मोला हिसाब के दे। तब मैं काबर दूं? वो दी तोला। नहीं, ऐसे फैसला करे बर, समझाए भर बर दे ना भाई, निकाल तो पहिली। अच्छा, अच्छा, ऐसन बात हे। हाँ। ले रे भाई, काबर तुमन झगड़हू? तोर 15 चुम्मा के 2 रुपया के हिसाब से 30 रुपया अउ तोर 120 होइस। दे। बंटवारा होगे, खड़े खड़े का देखत हव? चलो ना। चलो। अरे सुन तो, सुन तो, मोर पैसा रे। त बंटवारा त होगे, अउ का के पैसा? अरे उदाहरण दे बर दे रहेंव रे, ए डोमी। कैसे मजा आइस नी? कैसे डोमी, बड़ बदमाश हस? ए टूरी, ए डिफाल्टर संग कहाँ घुमाथस? ए, मोला डिफाल्टर उफाल्टर मत बोल, मैं तोला अभीच खड़े खड़े खरीद सकत हंव। कतका पैसा दे सकत हस? तोर कीमत बोल। मोर कीमत दे सकबे? अरे, मैं तोर बेटी ला अइसनेच दे दियेंव 20 रुपया खजानी खाए बर, समझे? तैं आज तक के फूटी कौड़ी दिए हस? अउ देख, मैं अभी अउ 20 रुपया दे सकत हंव। तैं 20 रुपया कहथस, मैं 40 रुपया दे सकत हंव। त दे के देख ना, लफर लफर मारे में थोड़े होथे। ए ले टूरी, 40 रुपया। देखा। ए, तैं कैसे करथस? गिनथंव बराबर हे कि नहीं। ए धर 20, बराबर होगे। का बराबर होगे? तो टूरी से पूछ ले। कैसे वो, पैसा लागत रहे का? नहीं बाबू, मैं तोर बेटी, डोमी तोर दामाद, 20-20 रुपया बांट लेन बराबर। वो साले डिफाल्टर ला दामाद बनाहूं, हैं? अरे ओखर तो हाथ गोड़ ला तोड़ के रखहूं। चल तैं साथ। नहीं बाबू, नहीं बाबू, डोमी मोर प्राण के आधार हे।